Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чемда Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков цуг Әрәсән баһчудын түүрвәчин җисән нерәдлһтә стратегическ сессин көдлмшин әңг болсн сүл керг-үүлдврт орлцв. Эн седклтә баһчудын правительствин, Хальмгин Олна Хуралд үүлддг суңһврин комиссин, баһчудын палатын, олна организацсин элчнрин йоста ухани дәврлт болв. Баһчудын организацсин хамцу командсин баһчуд НКО-н административн тооцана көдлмш баһрулх селвг өгв. Дәкәд болхла, мана таңһчд НКО-н зәңглһнә көдлмшин модель бүрдәв. Баһчудын правительствин команд туризмин нег халх орнитологин квест делгрүлх сән седвәр өгв. Баһ наста экспертнрин темдглсәр, Хальмгин йиртмҗин сәәхниг олн медәд уга, болв энүнә болмҗ ик гиҗ эдн тоолҗана. Яһҗ Олна Хуралын депутат болхмн гидг ширән наадн баһчудын суңһврин комиссин командын йилһән сән седвәр болв. Ода көдлҗәх депутатнрт эн ширән наадна цуг ишкдләр йовх кергтә гиҗ бас тоолҗанав. Баһчудын парламентин команд эн седвәриг немҗ, ода бәәх болн иргчин депутатнрт видеоподкаст бүрдәх, сурһулин бүкл трек кех седклән медүлв. Цуг эн седвәрмүдәр бидн көдлхвидн гисн тоолврарн Хасиков хувалцв. Хальмг Таңһчин премьер-министр Гиляна Босхомджиева Целинн района Троицкое селәнә Булһн һолын экологин систем ясрулһна төрәр сүүр давулв. Эн сүүрин йовудт Троицкин усна багин сурвлҗнас бузр усна, усар тетклһнә болн һарчах усна талас көлтә күргсн аш ясрулгдхмн. Эн учрар усна объектмүдт күргҗәх му харшин төриг хаһлхин төлә Босхомджиева коммунальн инфраструктур шинрүлхд хазнас мөңг йилһлһнә сурврар көдлмш давулҗ, эн сурврмудар эврә тоолвран правительствур орулх даалһвр өгв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 10 күн гемнв, дөрвн күн эдгв. Өдгә цагт 19 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Олн әмтнә хот-хол болн цогц-махмуд ясрулх туста микроэлемент Приютна района нег эдл-ахуд олзлгдҗана. Энүнә һоллгчнь йод болҗана. Эн элемент бамб булчрхад ик тус күргнә. Яһҗ түршг давулҗахинь болн малчнр ямаран аш күләҗәхин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Хальмг тохма мал 400 һар җил эн һазрт идшлҗ йовна. Өдгә цагт бәәх мах өгдг тохма малас хальмг мал эврә тохмарн болн талдан чигн һанцхн эн малд һардг биологин чинрәр йилһрнә. Эн цага номин то-дигәр иим онц чинрәр бәәв чигн шишлң малын хотын немр кергтә болҗана. Иим немр малын физиологин бәәдл ясрулна. Малас авчах махиг, үсиг, өндгиг күүнә цогцд ик орм эзлдг йод микроэлементәр теткнә. Хальмг Таңһч мал асрдг, өскдг селәнә эдл-ахуна регион гиҗ тоолгдна. Болв эн халхар көдлмшиг ясрулхин төлә эн цага арһар энүнә ашиг олзлх кергтә болҗана. Эн кемд өгчәх хотын чинр ик орм эзлнә. Онц оньг хот дахулҗ өгчәх немр гиҗ малд йод өггдҗәнә. Шинҗләчнрин тоолврар, иим чинртә немр уга. Энүг олзлхла, махна чинр ясрна, тарһлсн малын махмуднь өсв чигн махнь ик өөктә болхш. Ахр кемин цагт иим хотын немр мана региона социальн болн экономикин делгрлтин девсңгүр өөдлсн деерән кесг әмтнә эрүл-менд туслхмн. Эн малын хотын немриг Приютна района «Уралан» агрофирмд эклҗ олзлҗана. Авсн ашнь энүг цуг Хальмгар олзллһна учр болхмн. Фермерск эдл-ахуна эздүд иргч сән болх гиҗ тоолгдҗана. Эн малын хотд олзлдг немриг таңһчд кеҗ, Әрәсән өмн үзгт олзлх бат санан бәәнә. Хаалһар зөөх эв-арһс олзлҗ, энүг Көк теңгс, мана орн-нутгла нәәдлҗ, һазадын ордудар бас йовулҗ болҗана. Аҗин Светлана, Хөөчин Җирһл, Санҗура Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Эн җил олн давхрта гермүдин оран капитальн ясвр таңһчин 19 гермүдт зурһан муниципальн негдлтәр давулгдхмн. Элстд зурһан гермүд, Яшалта болн Троицк селәдәр һурвн, Көтчнрт дөрвн, Городовиковскд хойр, Яшкульд нег гер ясгдхмн. Өдгә цагт эн гермүдт капитальн ясвр кех проектн-сметн документац белдх подрядн организацмуд шүүҗ авлһна көдлмш давулгдҗана. Региона зура нег тоод ордг иргнмүдин өгсн мөңгәр кегдхмн. Эн учрар капитальн ясврин мөңгиг өгхән мартхмн биш гиҗ Хальмгин ЖКХ-н болн энергетикин министерств зарлҗана. Капитальн ясврин зура эклснәс авн таңһчд 178 олн давхрта гермүдин ора ясгдв. 81 лифтин оборудовань 32 гермүдт сольгдв. 22000 иргнмүдин бәәрнә таал ясгдв. Үстин района школмудт капитальн ясвр эклв. Өдгә цагт тосхачнрин бригадмуд һурвн школмудт цуцлһна көдлмш төгсәҗ, ода дотр көдлмш эклх белдвр кеҗәнә. Капитальн ясвр давх цагин кемд Харбан школын сурһульчнр бичкдүдин садикт болн СМО-н администрацин герт сурхмн. Сурһуль сурчах бәәрнмүд цуг некврлә ирлцҗәнә, бичкдүд нег саамд сурх. Сурһульчнр хойр дәкҗ хот идцхәнә, дулана болн усна таал цуг классмудт бәәнә. Кичәлмүд цаглань давна гиҗ Үстин района администрац зәңглҗәнә. 2022-гч җил 17 сурһулин учрежденьмүдт капитальн ясвр эн зурад шунмһаһар орлцсн учрар давулгдв. 2023-гч җил эн ик өргн зураһин йовудт 24 школмудт ясгдхмн. Ода сүл зәңг. Цаһан Сарин байр күртл цөөкн өдр үлдв. Хальмг келн улсин оркестр эн үндсни байрин өдрт нерәдҗ ик концерт белдҗәнә. Лу сарин 21-лә Чонкушовин нертә искусствин колледжд үүдәлтин коллектив белдсн соньн көгҗмин белгән хәләһәчнрт үзүлхмн. Эн концертин хөөн артистнрин гастролин тур эклхмн. Лу сарин 22-ла оркестр Яшалта поселкт одхмн. Энүнә хөөн Городовиковскд болн Виноградное селәнә әмтиг эврә үүдәлтәрн байрлулхмн. Лу сарин 23-ла хаврин байрин йөрәлиг Целинн района әмтн авхмн. Турне Цаһан Амн поселкт лу сарин 24-лә төгсхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.